Guys, welcome back to another new vlog. Aji tu Oman church te engagement ase. Etu la dikhai dibo, etu pura skip nakurina last tak sai dibi. Program olop khata ase. Lamba bi nahoi, etu pura skip nakurina last tak sai dibi de koina apni ke request kuri ase. Ahi sabo. Münga lashe, respect ado lade, iha kheaküa I yamkhünbuh mütsan aba juluba, yamkhün thsübah nimung mükhiungwa lashe, I kheaküa api yamkhünbe kambah, I yamkhünbe ju hoju be kambah, I yamkhünbuh ju hoju kambah de mütsan püsüde, ane kheak yingkhün, yingkhün müthashe püsücho. Ha yingkhün hanü amütsan ado kamshang de. Kheaküa de lade sanü kila. Nimung sinari mocho münga me sishang de de. Kheaküa ha yingkhün müthashe ke singa.